Ne jam khuli ke di duang sana. Ya. Jam ya la. Sama tu pun ayah dah. Mau beli dah. Jam ni. Wa ne. Jam tan ne ne. Ada na. Ya. Tep phai duang flat. Online. Kong ne kong Flipkart la. Oh, Flipkart. Oh, sana ne. Tep phai sana ne. Mengai kan. 383 sana awa. Ya, khuli ya bukan. Lagi gampang. Lagi lah. Pu pai mit wan. Pu mit. Pai mit. Ba mit mana mesti. Pu mit mit wan mana lagi mana. Jauh miang nak. Pu mit wan mana. San ami ko. Mana? Wow. Kau charger kau yang. Oh. Mau hiu hiu kan ni? Pecah. Mana anit ni? Apa mai? Ane na ne la ai pa ta se pe ne ne la ma za. Oh, ni bang kan ni. Oh. Ni hu sin. Ane ai pa ta se pe o ku yong yo pon hu no me o bang ne o ki ni ko po ne. An dip lip lip. Ya. Ne na. O mai hu man ku ngi pan ha ke ki bang ne. Amai ya pandang sana. हो जाएगा। Mai o khan no nak ka. Charger भी है साथ में। Tidak move. Tor sik तो है। Charger साथ में दिया गया। ये वो। Charger भी है। Chana. Torch light. Torch light pe. Me yu kya? Tang pe yu nya yu.